ओम नमस्ते, जय जोहार। मैं आचार्य पारसमणि, सीजी के पारस में आप मन के स्वागत करत हूँ। हेमलाल निर्मलकर ह कमेंट करे रहिसे कि गठिया वात मतलब कि आर्थराइटिस बर योगा बताओ। तो गठिया वात मतलब कि आर्थराइटिस बर योगा, और का चीज खाना है, और का चीज नहीं खाना है, मतलब कि का चीज परहेज करना है, और कौन सा दवाई या फिर काढ़ा वगैरह आप मन ले सकते हो, ओकर बारे में पूरा जानकारी ए वीडियो में आप मन ला मिलने वाला है। तो वीडियो ला अंतिम तक देखना है और बीमारी ला पूरा जड़ से खतम करना है। तो चलो वीडियो ला शुरू करथन। सीजी के पारस। सबसे पहिले मैं गठिया वात बर योगा बता देता हूँ। तो योग बहुत सरल है, ध्यान से देखो। आप मन ला पैर ला ऐसे सामने कर लेना है और पैर ला धीरे धीरे ऐसे लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट ऐसे करना है। देखो आराम से, ओके। ओकर बाद दूसरा अभ्यास, ध्यान से देखो, बहुत सरल सरल अभ्यास बता दूँ मैं। एक सामने पैर, देखो पैर सामने पीछे, सामने पीछे, पूरा सामने करना है, पूरा पीछे, पूरा सामने, पूरा पीछे, पूरा सामने, पूरा पीछे। अगला अभ्यास, ध्यान से देखो, उंगली ला आगे पीछे, आगे पीछे, आगे पीछे, आगे पीछे। अगला अभ्यास, ध्यान से देखो, गोल गोल रानी, इतना इतना पानी। इसी को रिवर्स कर देना है। एक, फाइव, फोर, थ्री, टू, वन। ध्यान से देखो, बहुत मस्ती के साथ करना है, आराम से करना है। धीरे धीरे ऊपर उठाना है, पटक देना है, ऊपर उठाना है, पटक देना है, ऊपर उठाना है, पटक देना है, ऊपर उठाना है, पटक देना है। ऐसने कंटिन्यू करते रहना है। देखो ये एक एक करके दे, देख कितना सरल है। नहीं, अतना सरल योगा है कि बता दो तो विश्वास भी नहीं होत होही, लेकिन एकरे से ही ठीक होही। देखो, और देखो अगला अभ्यास, देखो एक घुटना मन उठात हन, है ना। अब हमन ला नीचे ऐसे करे के कोशिश करना है। तो नीचे, और हम पैर ला सीधा करे के कोशिश करबो, तो ये वाला जो मसल है ऐसे ऊपर के डाहन खिंचाही। देखो ध्यान से, है ना। देखो मैं करत हूँ, ये दे, दिखत है, खिंचात देखे थे। त घुटना ला ऐसे, घुटना के मसल ला ऐसे खींचे के बाद ध्यान से देखो का करना है। एक, दो, तीन। आप मन चाहो त मोर साथ में भी कर सकत हो, वीडियो ला देखत देखत, ठीक है। अगला अभ्यास देखो ध्यान से। अब ये हो गे, अगला अभ्यास हमन ला करना है, एला ऐसे मोड़ लेना है। मोड़ करके ऐसे पंजा ल पकड़ के फिर से गोल गोल रानी और इतना इतना पानी ऐसे कर लेना है। फिर इही ल उल्टा घुमाना है। इतना सरल सरल अभ्यास है ना, मतलब सुन के भी विश्वास नहीं होत होही, देख के। फिर अगला अभ्यास देखो, घुटना ला ऊपर करना है, नीचे करना है, ऊपर करना है, नीचे करना है, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। मैं सबला पाँच पाँच बार बतात हूँ। फिर अगला अभ्यास लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेकिन आप मन ला 10-10 बार करना है। शुरू में पाँच पाँच बार भी कर सकते हो, चलही, ठीक है। फिर दूसरा पैर से करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, उल्टा कर देना है, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, 10। ठीक है, अब एला का करना है, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। ठीक है, एती देखो, मोला देखो। अगला अभ्यास मैं बतात हूँ, एक ठो बटरफ्लाई, बहुत फेमस वाला अभ्यास, जानते हो। तेला घुटुर घुटुर धीरे धीरे करना है, ऐसे 10 बार, एक, दो, तीन, लेकर खिलाया सन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, 10। अगला अभ्यास देखो ध्यान से, अंगूठा अंदर, ठीक से देखो, अंगूठा हा अंदर जाही, फिर मुट्ठी बंद होही, समझ आइस? अंगूठा ला अंदर, मुट्ठी बंद, फिर खोल देना है, अंगूठा अंदर, मुट्ठी बंद, अंगूठा अंदर, मुट्ठी बंद, अंगूठा अंदर, मुट्ठी बंद। फिर एला मुट्ठी बंद करे करे गोल गोल रानी, इतना इतना पानी। ठीक है, पाँच बार सीधा और पाँच बार उल्टा कर देना है। अगला अभ्यास, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इही ल बाजू से करना है। ये देखो, ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच, पाँच। ठीक है, अगला अभ्यास, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एला उल्टा घुमाना है। एक, मोर साथ करो, टू, तीन, चार, पाँच। मोबाइल ला सामने में रख दो, मोला देखत रहो, करत रहो। ठीक है, अगला अभ्यास देखो ध्यान से, ऐसे लाना है, हाथ ला पकड़ लेना है। कंफ्यूज मत हो, देखो ऐसे एला पकड़ो, ऐसे एला पकड़ो, ये दे। ठीक है, ये फिर ऊपर उठाना है, नीचे लाना है, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। अगला अभ्यास, फिर ऊपर करना है, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट, लेफ्ट, राइट। ध्यान से देखो, अब अगला अभ्यास ये हो गे। अब ऐसे करना है देखो, लेकिन ये समझ नहीं आत है अपन ला कैसे करना है, तो मैं बता देता हूँ। देखो, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ठीक है, पीछे सामने, पीछे सामने, पीछे सामने, इही ल कंटिन्यू करना है। देखो, ऊपर पीछे नीचे सामने, ऊपर पीछे नीचे सामने। अभी कंटिन्यू करहू त मस्त गोल गोल ऐसे घूमही, ये दे, साइड से दिखा देथों, ये, और इधर ऐसे ये। अगला अभ्यास, ध्यान से देखो, अंगूठा दोनों जोड़ना है, ऐसे अंगूठा मिलाना है, यहाँ पे सीना पे रखना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक नंबर होइस नहीं? अगला अभ्यास, गर्दन ला नीचे झुकाना है, फिर पीछे, सामने, पीछे, सामने, पीछे। ऐसने बाजू से करना है, लेफ्ट, राइट, लेफ्ट। लइका मन नान रहिथे त झाऊ माऊ खेलथे नहीं, त कैसे करथे? झाऊ माऊ, झाऊ माऊ, बस ऐसने खेलते रहना है। अगला अभ्यास देखो, ऐसे भूत बन के डराना रहिथे तो कैसे करथे लइका मन ला? हाँ, ऐसे करथे, स्नैच करना है, बस ये दे। फिर ऐसे, कितना आरामदायक आसन है, कितना आराम। बस इन्हें सब चीज ला पांच पांच बार करना है शुरू में, बाद में 10 बार करहू, ठीक है। त ये तो होगे सूक्ष्म व्यायाम। अब प्राणायाम की बारी। प्राणायाम का करना है? त देखो, सबसे पहला प्राणायाम, पूरा फेफड़ा ला सांस ला भर लेना है, ऑक्सीजन ला खींच लेना है। काकरो बर ऑक्सीजन नहीं बचना चाहिए, सिर्फ तोरेच बर बचना चाहिए, ठीक है। पूरा घर भर के ऑक्सीजन ला खींच लेना है, खुद ला खींचना है, पूरा ऑक्सीजन ला भर लेना है और पूरा छोड़ना है। पूरा सांस भरना है, पूरा छोड़ना है, पूरा भरना है, पूरा छोड़ना है। ऐसने 50 बार करना है, 10-10 बार करके 50 बार। अभी मैं 10 बार करे हूँ, अइसने 10 बार करहू, एक कनी रुक जाहू, 10 बार करहू, एक कनी रुक जाहू, 50 बार कर लुहू। शुरू में अभ्यास नहीं होही त 10-10 बार करके करना, बाद में आदत बन जाही त एक के बार में सीधा 50। दूसरा अभ्यास, ध्यान से देखो, ये थोड़ा सा कठिन लग सकथे, अगर कठिन होही, नहीं समझ आही, त मोला फिर से बताहू, कमेंट करके बताहू, मोर नंबर चैनल में देख लुहू, ठीक है। चलो देखो ध्यान से, कपालभाति, सांस ला झटका से बाहर छोड़ना है। सांस जैसे ही बाहर जाही, पेट अंदर आही, सांस बाहर, पेट अंदर, सांस बाहर, पेट अंदर, सांस बाहर, पेट अंदर। सांस ला झटका से बाहर छोड़ना है। जैसे ही सांस बाहर छोड़हू, पेट ह अपने अपन अंदर खिंचाही। ऐसे देखो। त अइसने आप मन ला करना है 10 मिनट। कितना मिनट करना है? 10 मिनट। 5, 5, 10, ओके। या फिर मोला इंस्टाग्राम में, मोर इंस्टाग्राम हरे CG के पारस, छोटे से वीडियो क्लिप बनाहू, काकर? कपालभाति के, और मोला इंस्टाग्राम में डायरेक्टली भेज दुहू, 10-20 सेकंड के बना के, और मैं देखहूँ कि आप मन ठीक से कपालभाति करत हो कि नहीं। ओके, त अगर आप मन ठीक से करत हो त कंटिन्यू करहू, नहीं करत हो त फिर से मैं सिखाहूँ, फिर से करहू। CG के पारस इंस्टाग्राम में। ओके, अगला अभ्यास अनुलोम विलोम। चलो मैं बताथों, देखो ध्यान से, बायां हाथ ला ऐसे मोड़ के रख लेना है वायु मुद्रा में, दायां हाथ के दो उंगली ला मोड़ के ऐसे कर लेना है दे, ठीक है। और नहीं समझ आही कैसे मोड़े हों तब कोई दिक्कत नहीं, उल्टा पुल्टा थोड़ा बहुत होही चलही, ठीक है। अब का करना है, दाएं नाक ला बंद कर देना है और बाएं नाक से सांस लेना है। ले डरेंव मैं सांस, दूसरा डाहन ले छोड़त हों, अब जे डाहन ले ले हूं वही डाहन खींचहूं। अब दूसरा डाहन ले छोड़ दुहूं। एला बताए बर करत हूं ऐसे से, आप मन हाथ ऊपर नीचे मत करहू। देखो फिर से सांस अंदर, दूसरा डाहन ले बाहर, अंदर, दूसरा डाहन ले बाहर, अंदर, पलटी, अंदर, पलटी, अंदर, पलटी। समझ आइस? एती ना सांस लेना है। देखो, मान के चलो हवा हरे, ए डाहन ले सांस आथे, एती ले जाथे। अभी रिवर्स आही, एती ले सांस आही और एती ले वापस आही। फिर होही सांस अंदर, बाहर, सांस अंदर, बाहर, ऐसने कंटिन्यू चलत रही, अंदर, बाहर, अंदर, बाहर। कैसे लगिस सिखाए के तरीका? चलो, उम्मीद करथों कि आप मन ला भस्त्रिका 5 मिनट, कपालभाति 10 मिनट, अनुलोम विलोम 10 मिनट समझ में आगे होही, नहीं आए होही, मतलब फिर से बताहू कमेंट करके, जो भी कंफ्यूजन है मैं और अच्छा से वीडियो बना दुहूं। ठीक है, तो ये चीज ला आप मन ला करना है, ये हरे योगाभ्यास। और चलो अगला बढ़थन हमन हा परहेज, का का चीज नहीं खाना है। सबसे पहले खट्टा चीज बिल्कुल नहीं खाना है। खट्टा चीज में दही, मही, नींबू, खटाई, ये सब चीज नहीं खाना है। खट्टा, खटाई मतलब दही, मही, खटाई, नींबू, खट्टा आइटम नहीं खाना है। ठीक है, ठंडा आइटम में फूल गोभी, मटर, खीरा, खीरा ला थोड़ा बहुत खा सकत हो, ज्यादा नहीं खाना है। फूल गोभी बिल्कुल नहीं खाना है, मटर बिल्कुल नहीं खाना है, खीरा हल्का फुल्का खा सकत हो। और फ्रिज वाला आइटम बिल्कुल नहीं खाना है, बिल्कुल नहीं खाना है, फेंक देना, ओला नहीं खाना है, जहर हरे ओ तुंहर मन बर। ठीक है, अब बात आथे कौन सा दवाई या कौन सा जड़ी बूटी खा सकत हो गठिया वात बर। तो सबसे पहले आथे गिलोय। गिलोय मैं ला के दिखात हूँ आप मन ला। ए देख, ए हरे गिलोय, ठीक है, ए हरे गिलोय। तो गिलोय जो हरे, ए ह तुम मन ला गार्डन वार्डन में अउ कहीं कोनो जगह मिल सकथे। देखो कैसे गिलोय है, एकर जो पत्ता हवे पान के पत्ता असन रथे, अउ ये नार फाँस असन एती ओती एती ओती घुरमेटाए रथे। अगर कहीं भी आप मन ला मिल जही त ए दे अतना बड़ लानहू जैसे, खच ले काट दो जैसे, अउ सीधा गमला में कहीं पे भी सीधा घुसा देना है, गड़ा देना है, ताहने अपने अपन पूरा जग जथे। ठीक है, तो कहीं से भी एला ला लू गिलोय ला, ओके। आस पड़ोस में वही गिलोय कोई भी आदमी पूछू तो बहुत झन आदमी मन जानथे एकर बारे में, हो सकथे आप भी जानत हो। तो गिलोय ला लाना है, ये जतना बड़ काटना है, तोर मन के हाथ जतना बड़े ततना बड़ जैसे, और एला काट के कुटी कुटी कर देना है। कुटी कुटी करके 2 गिलास पानी में उबाल देना है, और जब आधा गिलास बची त ओला पी लेना है। और एकर अलावा अगर ये नहीं मिलिस गिलोय, त एकर गिलोय के जो है गोली भी आथे, पतंजलि वाला स्टोर में जाहू त गिलोय घनवटी, लिख ले रहो, मैं स्क्रीन में लिख देथंव, गिलोय घनवटी, गिलोय घनवटी। तो लगभग 100 रुपये के आथे, 100 गोली ऐसे कुछ रहिथे। त ये अगर नहीं मिलही त गोली लूहू, लेकिन ये ज्यादा फायदेमंद रहिथे, काबर के ताजा वाला ज्यादा फायदेमंद रहिथे। और एकर अलावा आप मन ला लेना है वातारी चूर्ण। का लेना है? वातारी चूर्ण, वातारी चूर्ण। तो वो भी पतंजलि के स्टोर में मिल जाई, लेकिन अगर नहीं लेना चाहो तो कोई बात नहीं, अपने पास समस्या का समाधान है। वो ये है, आप मन लेना है खड़ा वाला हरदी, जेला पहले जमाना में मस्त कूट के पीस के साग बनाए, ते वाला हरदी ले लेना है। खड़ा वाला मेथी ले लेना है, मेथी दाना, अउ सोंठ ले लेना है, जेकर छेवरिया लड्डू बनथे, आप मन तो जानतेच हो काली आज। तो हल्दी, मेथी, सोंठ तीनों ले लेना है बराबर मात्रा में। मस्त खलबत्ता में कुच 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 करके कूट लेना है। कूट के तीनों ला मिला लेना है। मिला लू, 100-100 ग्राम अगर ले लू तो 300 ग्राम बन जाही। तो ओला ले करके एक डब्बा मस्त रख लेना है और सुबह सुबह गर्म पानी के साथ जब ए काढ़ा पीहू, ये वाला के जब काढ़ा पीहू, तो ओकरे साथ में ऐसे 1 चम्मच जो है सुबह ऐसे मुंह में डाल लेना है और ओकरे साथ मुंह में ऐसे घोल करके पी लेना है। या फिर काढ़ा एकर नी बने रही तो अलग से गुनगुना पानी के साथ पी ले सकत हो, सुबह खाली पेट लेना है। अगर ज्यादा समस्या है तो दो टाइम लेना है काला? चूर्ण ला। अउ कम समस्या है त एक बार ले से बात बन जाई, सुबह खाली पेट ले लू अउ सुबह खाली पेट अगर कोनो दिन भुला जाहू त शाम को ले लूहू। या सुबह अगर नहीं ले पाव किसी कारण से, हर हर कटकट रथे त शाम के ले के आदत डाल लू, लेकिन सबसे ज्यादा फायदा करी सुबह वाला। ठीक है, त अब मैं आप मन ला तीनों चीज बता देंव, योग भी बता देंव, का का करना है तेला, एकर अलावा परहेज भी बता देंव, का चीज नहीं खाना है तेला, अउ का चीज खाना है मतलब जड़ी बूटी, ओकर बारे में भी बता देंव। आप मन ला 1 महीना तक लगातार कंटिन्यू एकर सेवन करना है। अगर आप मन जड़ी बूटी वगैरह के सेवन नहीं करना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, एला साइड रख दुहू, लेकिन परहेज ला बिल्कुल करना है और 1 महीना तक कंटिन्यू करना है। ओकर बाद मोला बताओ कि का रिजल्ट होथे, जो भी फायदा होही नीचे लिख के जरूर कमेंट में करके जरूर बताओ। डेफिनेटली आप मन ला इतना फायदा होही कि आप मन फिर सब चीज ला भुला जाओ, फिर सिर्फ योग ही करो। जो भी योगाभ्यास मैं बताए हूँ, परहेज मैं बताए हूँ, ओला 1 महीना तक लगातार करना है, चाहे मरनी मंगनी जचनी कुछ भी रहाय, 1 महीना कंटिन्यू करना है। ठीक है, 1 महीना कंटिन्यू करू, ऐसे होयच नहीं सके। मैं लिख के दे सकता हूँ कि आप मन के दुख पीरा दर्द कम नहीं होय, बिल्कुल 100% दर्द कम होही, है ना। इतना कम होही कि आप मन के पूरा विश्वास हो जही कि आप योग ही करना है, योग ही सब कुछ हरे। ठीक है, लेकिन जितना बताओं उतना करना है। कुछ भी यदि तकलीफ आप मन ला है, कुछ भी तकलीफ है, चाहे शारीरिक मानसिक कुछ किसी भी प्रकार के, तो मोला कमेंट करके जरूर बताओ, मैं आप मन के लिए वीडियो जरूर बनाहूँ। तो आज के लिए बस अतने दूरिहा तक रखथन। यदि ये वीडियो अच्छा लगिस तो लाइक कर दो, जेला भी गठिया वात के समस्या है, आर्थराइटिस के समस्या है, तेकर साथ ये वीडियो ला शेयर कर दो। अउ ऐसने छत्तीसगढ़ी में वीडियो देखे बर सीजी के पारस ला सब्सक्राइब कर दो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।